สนับสนุนช่องของฉันได้หลายวิธี ปิด ปิดนี่ล่ะ ปิดออกไปเลย เออ ทดลองเนาะ เป็นยังไงคะ วันนี้หน้าสดใส สดชื่น เราต้องใช้กล้องหน้า หันหน้าเข้าไป อ๋อ สองหนุ่ม สองหนุ่มมาเจอกันนะครับ สองหนุ่มผู้ยิ่งใหญ่ หนุ่มมือยูทูบเบอร์ของจริง ของจริง อันก็ มันขึ้นเหรอ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับ เราก็เลยใส่เสื้อสีชมพู แล้วมาเจอบ่าวเหนือ กำลังมาแลกเปลี่ยนกัน ทดสอบ เจอไหม ขึ้นไหม อาหารเตียวเนาะ เพราะว่ามันได้ มันเข้าหากัน เนี่ย เห็นไหม เห็นไหม ในยูทูบ อันนี้ทดสอบนะครับ อันนี้คืออะหยัง อันนี้ไลฟ์สด อ๋อ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ ถ้าเราไลฟ์นี่มันเก็บบ่ เก็บชั่วโมงไป หมายถึงว่าถ้ามีคนเข้ามาดูนะครับ อ๋อ ดูใช่ไหม นั่นเราก็แชร์ไป ถ้ามีเพื่อนไลน์เพื่อนอะไรก็แชร์ไป แชร์ออกในไลน์นี่นะ ตอนนี้เขาแชร์นี่แหละ หมายถึงว่าแชร์นี่เนาะ แล้วคนอื่นเปิ้นแชร์ได้ บันทึกไฮไลท์ ปิดไมโครโฟน แชร์ไป เจอขึ้นมาเจอนะครับ เออ มาขึ้น แสดงว่าเขาไม่ได้มันอู้กัน ก็เจอ เจอ เจอ เจอนะ แต่ยังปักกันอยู่นะ ถ้าออกอย่างนี้ ถ้าอย่า โอกาสหนักอยู่เนาะ ถ้าเอาแชร์ไปนี่นะ เขาต้องไปก่อน เราโพสต์ไปนะ เราต้องไปคนเจอใครไลฟ์สด เราก็ไปก่อน อันนี้มีเมียดูอยู่คนหนึ่ง ขอต้อนรับ มาแชร์เป็นในไลน์ บางคนเนี่ยเขาไลฟ์ ทีนี้คนดูเนี่ย สามสี่คนเนี่ยนะ คือแต่เขาก็มีโทรศัพท์หลายเครื่อง เขาดูกันเองอะ เขาจะเอา สมมติเขามีหลายช่อง เปิดดู มันเป็นดีลหากัน มันเป็นนับชั่วโมงเจอกันได้อยู่แล้ว ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันแยก อันนี้หน้าปก แล้วต้องเป็นคนละช่อง คนละช่อง เปิดคนละเมลเนาะ ถ้าเมลเดียวกันก็ไม่ได้ เมลเดียวกันมันก็เป็นช่องเดียวกัน เขาก็ได้ เบาได้ โอ้ย วันวันหนึ่งอะ ได้นั่น วันเป็นร้อยเหรียญนะ เขาคิดเดือนเป็น ละแสนปลาย แสนปลายอะ ช่วงนั้นเขาโคตรหนัก เอา ตามมานะครับ ท่านไหนที่อยากกินปลาดุก บ้านผมฮ้องปลาดุกอุย ถ้าหันแล้วอุ๊ย ปลาดุกอุย ปลาดุก ไม่ใช่อุ๊ยปลาดุกใช่ไหมอาจารย์ เออ มีสะเดาด้วยอ่ะ ให้เดาเองว่าสะเดาใคร ปลาดุกอุย ไม่ใช่ปลาดุกอย่างเดียวนะ มี เออ มะม่วงด้วยนะ ตามมานะ ข้าวยำด้วย ข้าวยำด้วย ตามมา ไข่ยำมัน ยำใครยำมัน คนละยำ ใครอยากตามมา ตามมานี่ มาทานข้าวกับท่านนาที นาทีนี้ต้องกินอาหารที่มีสะเดา วินาทีนี้ ดู อ้าว ให้พรด้วยหลวงพ่อ เอาประเคนแล้ว เอา กิน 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 เอาจานเชิญมาด้วยคุณพี่ อ่ะ อิ่ม อิ่ม กินข้าวแล้ว มาแล้วค่ะอาจารย์ ว้าว สวยจัง ในติ๊กต็อกสวยทุกคนค่ะอาจารย์ โอ้ สวยมากๆ เลย ทำไงเนี่ย สบายเลย ถ้าคนเร่งทีแรกคือ 5 เดือนนะ เร่งเรียกว่าไลฟ์สดทุกวันทุกวันเลยนะ เราต้องไปหาดูก่อน จะมาดู มาดูก่อน เพลงเพื่อนมีตั้ง 2,000 แต่ว่า เราต้องไปดูเขาก่อนเนาะ เขาไลฟ์เขาไปดูอย่างไร เขาไปคอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์ คอมเมนต์เลย เขากดติดตาม คอมเมนต์ คอมเมนต์เลยครับ ต้องสละเวลาเข้าไปของเขา ครับ คอมเมนต์เลยเขา คอมเมนต์ เขาเลยไลฟ์อย่างนี้ก็เลยมันจะได้ นั่นต้องทำคลิป ครับ ทำคลิป 15 วิ ครับ ทำอะไร หนึ่งเนาะ แต่ถ้าเป็นช็อตนี่บ่เกิน 1 นาทีเนาะ นาที 2 นาทีก็ได้ แล้วพอก็เข้าได้นะ ถ้าพอตัวเอง ถ้าพอก็เอาเครื่องดู ข้ามเครื่อง ข้ามเครื่อง ใช่ไหม แล้วก็พักเวลาเขา งั้นเอากินข้าวกัน ถ้าปิดเนี่ย กากบาทนี่เหรอ ไอ้ ออกก่อนเนาะ แน่ใจว่าต้องการหยุดการสตรีม